Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sarah Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agini diɣ ɣer-wen. Akka la tettwalim, xedmeɣ-d batenǧal, yeɛni nezmer ad d-nini d afarsi i t-nfarsi, mais s la façon nniḍen. Bon, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, c'est juste kan bɣiɣ ad wen-d-iniɣ di leɛnaya-twen, win iwalan la vidéo-yagini, win ur nabuni ara, ma ulac uɣilif, yeshel ad tabunim, c'est juste ad tklikim kan din ukessar-nni, taktivim la cloche-nni yellan, c'est juste à côté. Bac akken chaque fois ma ad xedmeɣ la vidéo, ad ken-yaweḍ, ad ken-yaweḍ wejdid-inu. D asefreḥ kan ara yi-tesferḥem, d lkuraj kan ara yi-ternum. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad wen-iniɣ tebɛet-iyi-d ad twalim amek i t-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen s tussda. Voilà, dagini di tazwara ad ṭṭfeɣ batenǧal, atah kkseɣ-as akkagi tiqerrayin-agini. Hata, après ad t-lliɣ akk akka. Voilà. Hata. Ur ssawḍeɣ ara d akessar. Juste kan. Voilà. Ad sent-id-xedmeɣ yakk akkagini. Hata. Walit amek ur ssawḍeɣ ara d akessar. Voilà, ad t-id-kkseɣ akka. Et voilà, ha-t-an amek i s-xedmeɣ irkelli. Nɛawen, ur t-ssawḍeɣ ara d akessar, ad t-id-kkseɣ de côté. Dagini, acu sɛiɣ? Dagini, sɛiɣ tibṣelt, gezmeɣ-tt akk d tamecṭuḥt. Sɛiɣ taṭumaṭict. Sɛiɣ la viande hachée, neɣ ma tebɣam le blanc de poulet, gezmet-t akk d amecṭiṭuḥ, neɣ ẓeṭṭet. Voilà, dagini sɛiɣ lmeɛdnus, akka la tettwalim. Voilà, dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ n ticcert. Ad s-xedmeɣ tura at ɛeqra, ad s-xedmeɣ lemleḥ. Voilà, yeɛni lemleḥ ad s-nḥiwel, mačči ad s-nḥiwel, ad s-nexdem ayen i s-ilaqen. Parce que wagi kan ara yesɛun lemleḥ. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lkurkuma. Voilà, ciṭuḥ n lkuri. Voilà, voilà, voilà. Tessiẓiden mliḥ lqut. En plus, lhan. Ifelfel aberkan kan i diri. Ad s-rnuɣ dagi taɣenǧawt ifelfel azeggaɣ. Mačči taɣenǧawt tameqqrant akk, walit acu la sexdameɣ. Taɣenǧawt tamecṭiṭuḥt kan n lqahwa la sexdameɣ. Voilà. Ad d-awiɣ zɛiṭra. Sɛiɣ zɛiṭra, normalement yeqqur, normalement tella. Voilà. Ha-tt-a sɛiɣ zɛiṭra. Voilà. Voilà. Wagina ad t-ǧǧeɣ ad s-t-xedmeɣ ar la sauce-nni. Ad d-awiɣ zzit. Voilà, xedmeɣ-as ciṭ la margarine, ciṭiṭuḥ kan. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ, snat tɣenǧawin akken ilhan. Voilà, n zzit n sans goût. Dagi tura ad mélangiɣ kullec. Voilà. Et voilà, mélangiɣ-t akken iwata lḥal. Dagini tura acu ara xedmeɣ? Ad t-id-ṭṭfeɣ. Hata. Voilà, ad t-ssekcmeɣ akk akka. Teẓram, yetteffeɣ-d am aya ccekl. Voilà, ad t-sgiɣ. Hata, ad tettwalim akka. Voilà, ad kkseɣ akka. Voilà, ad xedmeɣ akk akkagini. Hata, ad d-rnuɣ tagi. Voilà. Tagi fetḥeɣ-tt, tagi fetḥeɣ-tt d tareqqaqt. Normal, icqa-ya. Hata, sulaɣ kan, normalement yeqqam, neɣ wacu ad d-rnuɣ? Normalement, swaswa kan. Wezneɣ-tt. Et voilà, walit amek, yegra-yi-d yeɛni. Mačči yegra-yi-d, non. Bɣiɣ mi yi-d-yegra, parce que ad t-sxedmeɣ, tura dagini, wagi d-yegran akka, ad t-xedmeɣ akk akka, ad t-zwireɣ akk, ad t-zwireɣ akk akka, bac akkenni ad d-yefk, ur yettciḍ ara. Voilà. Voilà, voilà. Wagini, ad s-t-xedmeɣ tiqiqit n waman kan. Ur ndeqqir ara. Ulac tebdir akk ɣur-neɣ. Voilà, ad d-slaleɣ kan akka wagi. Ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ kan n waman. Parce que ṭumaṭic akked lebṣel-agini ad d-fken aman. Alors, c'est juste kan slaleɣ-t-id kan. Dagini ad s-xedmeɣ iferragen n rrend. Dagi, wayeḍ ad s-t-id-rnuɣ dagini. Zɛiṭra-nni ad s-tt-skecmeɣ akkagini. Voilà. Nekkini tura ur wen-skiddibeɣ ara, mačči tura ara s-ceɛleɣ i lgaz, ccɣel zwareɣ-t, zwareɣ bac ad t-kkseɣ akkinna, ad t-heggiɣ akkagini, alamma d-iḥḍer qrib d lmeɣreb, qrib ad d-yedden d lmeɣreb. Voilà, akken i wen-d-nniɣ, nɛawen mi qrib d lmeɣreb, akken isem-is mazal ssaɛa, par exemple, ssaɛa, ad t-ḍeqqreɣ ar lfur, ad t-rreɣ ar lfur, ad yeww. Mi d-iḥḍer yewwa, après mi t-id-kkseɣ akkenni, neɣ mi t-walaɣ yexdem yerkelli, ad s-rrapiɣ lefrumaj sufella. Akkagini, voilà, ha-t-ah akka la t-tettwalim. Walit-t amek i d-iffeɣ, yetteffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid, yeɛni akkagini wid ur nḥemmel ara batenǧal, xilla ur nḥemmel ara, nekk ara wid ur t-ḥemmlen ara, mi ara t-id-xedmeɣ akkagini setten-t. Ihi, akken i wen-d-nniɣ, nniɣ-awen nekk tura ssaɛa attan d 3, ad t-ǧǧeɣ alamma qbel ssaɛa d lmeɣreb ara t-rreɣ ɣer lfur, entre-temps ad xedmeɣ ayen nniḍen, ad heggiɣ akk ayen nniḍen. Voilà, mi yewwa de toute façon, ad wen-t-id-zakneɣ. Tanemmirt-nwen. Et voilà, walit amek i d-iffeɣ batenǧal-nni, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid, atan mazal la yetterkam. Acu ara s-xedmeɣ dagini, c'est juste kan akkagi ad s-xedmeɣ lefrumaj. Ad s-sexsiɣ, sexsiɣ-as i lgaz, c'est juste kan ad t-rreɣ, bac akkenni kan ad d-yefsi akkagi fell-as. Voilà. Ad ceɛleɣ, nɛawen sexsiɣ-as, ad ǧǧeɣ akkenni, ad t-rreɣ, ad d-nuɣal. Et voilà, atan ihi amek i d-yewwa. Hata, voilà. Dɣa ad s-gezmeɣ ad d-ɛemmreɣ, ad twalim. Et voilà, dagi ad siyyiɣ, ad wen-t-id-ɛemmreɣ, ad twalim amek i d-iffeɣ. Voilà, walit. Ayayay, ayayay. Ma wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid. Nekkini ad t-id-akumpanyiɣ s lifrit. S lifrit, claḍa, voilà, ila wacu d-rniɣ nniḍen. Voilà, walit-t amek i d-iffeɣ. Et voilà, akken i wen-d-nniɣ, nniɣ-awen, ad wen-t-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-iffeɣ. Hata. Voilà. Hata. Voilà. Yeffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid. Hata. Walit. Nniɣ-awen nekkini xedmeɣ-t-id s lifrit. Yeffeɣ-d rawɛa, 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 rawɛa. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagini. Fkiɣ-awen liser, d liser ncallah ur nettixir deg yixxamen-nwen. Ihi akka ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen.